Zɣ lliɣ imẓẓi ad aɣ-mmalan tmitar n udm-ns mas rad dars ili waddur yattuyn ɣ yan ɣ igran n tudrt. Ar ittimɣur ar d-issimɣur n iseqsitn f tmagit s tutlayt d usnuḥyu lli ɣ iddr ils n mas. Zɣ timzgid ar ljamiɛa. Ṣṣafi Mumen Ɛli iga dax, ikka-tt-in iga lqaḍi 10 n isggasen x kra n tmdinin n Lmɣrib. Iga ɣilad amstan, lmuḥami, ɣ Ddar Lbiḍa. Ṣṣafi Mumen Ɛli mqqar ityawssan s kigan lintima'at, mac aylli fllas bzzaf ssn mddn, iga amɣnas f tutlayt tamaziɣt. Acku isbbl tudrt nns kullut f tutlayt tamaziɣt, fad ad dars yili atig, fad ad tddr, fad ad dars tili ssiyada x tmazirt nns. Ṣṣafi Mumen Ɛli x ugns n umussu adlsan amaziɣ ityawssan s kigan n wanawn n tmɣnast. Acku nttan ur iga ɣir amɣnas x ugns n ugraw الجمعية المغربية للبحث والتبادل الثقافي lli ɣ illa, yɛni nniḍal ljmɛawi, iga kadalika amɣnas x tasga n uẓawan. Acku Ṣṣafi Mumen Ɛli nttan a izwarn s taswingmt bac a iṭwwr lmusiqa lamaziɣiya. Iga yan x willi ssnin lfrqa n Usman. Ṣṣafi Mumen Ɛli kadalika nttan a nn iluḥn amud n umzgun amaziɣ. Anzgum lli yusi iwi-t a ig yan ɣ imḥḍarn imzwura lli cnubbucnin, ar tllin man abrid rad tn islkm i tillawt. Tillawt lli d kullufan gr idurar d iḍuran. Nkin ur myarx x ya tsga ad ttarax x yiḍ, tadgwat. Yɛni tigira n tsɛud n diyiḍ ur imkn ad asix lqlm ad ttarax, idn iḍ ur ax gis ttarax. Kadalik ur ax ttarax x tgmmi, x ugns n tgmmi nu. Kadalika ur ax ttarax x xwallin x lmktb inu, acku iga win twuri. Mani ɣ ttarax nkin lmasail ad kullu n nniḍal lamaziɣi? Ar ttarax x ugns n ṭṭumubil inu, ar stayx idɣarn fulkinin lli x ur illa kigan n ẓẓaẓa wala kigan n mddn. Ar sbddadx ṭṭumubil x kra n udɣar ɣmkad nit ifulkin, ukan ar ttarax. Imma x ddaw n kra n taddagt mqqurn, imma x kra n uzzniq lli x ur illa ḥtta yan. Ukan ɣin ax ttarax. Ṣṣafi Mumen Ɛli ar itluḥ iseqsitn, ar isiggil tannayin, ifrk i tɣawsa-ns. Yasi-n tirra ar ittara afad a ig yan ɣ inagan lli njmn i ussird n wanlliwn s tkrkas n willi muffuɣnt. Amma idlisen lli ganin خطابات إلى الشعب الأمازيغي، الوعي بالذات الأمازيغية والأمازيغية تحاور الوزير الأول. Idlisen-ad kullu kecmen x ya lmewḍuɛ lli igan, lli ittawin amadan amaziɣ neɣ ccɛb lmeɣribi a iḥussa, a ifrek s ddat-ns lamaziɣiya. Acku nekkni, yɛni, ccɛb lamaziɣi ikka-tt-n tudrt-ns kullu ar itteḥḍu udm-ad lḥaqiqa-ns lamaziɣiya, ur ax ittiri as d-ibiyyin. Ukan idlisen-ad mmaɣn fad ad sfrkn mddn s lḥaqiqa-ns, acku ur iɛdl bnadm a inakr laṣel-ns. Mknna ka iga. Ccɛb lmɣribi iga amaziɣ, ixṣṣa-t ad ur inakr lḥaqiqa-ns lli igan amaziɣ. Ukan idlisen-ad kullu s kraḍ mmaɣn f tɣawsa-ad, mmaɣn f tidt-ad bac a tt ssnn. Ɣ tgira-ad issfeɣ-d Ṣṣafi Mumen Ɛli adlis-ns lli mu iga s wassaɣ Aɣaras n Wurɣ, lli s nẓḍar a nini mas gis isrs tirsal n tflsafit tamaziɣt. Ar bahra isawal f tiddat lli ẓlinin s ufgan, zun d tidt n tumrt, ssaɛada, d tidt n ufgan, mamnk a tga, d max ad yili umɣrad, lkawn, d tidt n tfkka n ufgan, d tidt n tmttant, ula ḥtta tidt n tasult, tigira n tmttant. Ukan, yani, adlis-ad iẓli bi annahu tga yat rriḥla, yan umuddu n ufgan x ignsiwn-ns. Mic ur d ignsiwn lli x siggln ifilisufen, Freud d Jung d Adler, ɣwan iga yat tsga, mic Aɣaras Wurɣ, yani, iga lɣaws x yat tsga yaḍnin x ignsiwn n ufgan, lli x llan isqsitn sulnin, zun d isqsitn lli nn ittafa kuyan x ignsiwn-ns: ma d gix, ma ixlqn ddunit, max a tili ddunit, max a yili ufgan, max a tili lmut, ma igan abrid n ssaɛada, ma illan x tigira n lmut. Ukan isqsitn-ad llan x ignsiwn n kraygatt afgan, x kraygatt azmz. Ukan adlis n Uɣaras Wurɣ, yani, iga yat lmuḥawala n lɣaws x ugens n lkaynuna n linsan. Dastarat lamaziɣiya tga yal lḥadat mqqurn, yal lḥadat lli jjun ur ikka x tudrt n tmazirt. Acku nikkin ar smuqqulx d dastarat lamaziɣiya, iga li awwal mṛṛa x ttarix ccaɛb lmɣribi ar ittɛtaraf s ddat-ns lamaziɣiya. Ur sul iḥccem a yini nikkin gix amaziɣ. Ukan dastarat lamaziɣiya mayad ad d-yiwin bi anna azmz-ad lli x nddr nkni, nttan a iẓlin x izmaz kullu lli zrinin x ttarix n ccaɛb, d izmaz lli rad d-ackin, yani x lmustqbal, x imal. Acku azmz-ad a x iɛtarf ccaɛb lmɣribi s tutlayt-ns, s lluɣa lamaziɣiya, bi annahu tga tins, yasi agga bac tutlayt-ad a stt issattuy s umaḍlan, yani lɛalami, ihtmm sis, ar as yakka. Tamarrayt ɣ ugama d ngr ijeddign d waddagn, meqqar ɣ tɣrmt, ar d-tssktay i Mass Ɛli tanagamt lli igan agadir yattuyn iḍufn aylli sul iɣaman ɣ udmawn n tmagit-nneɣ. Agraw n usiggl d usnfl n tawssna iga agraw amzwaru lli immaɣn f tudrt n tutlayt tamaziɣt. Agraw-ad munn gis x ddur zwarn, x awaxir ssttinat, kra n iɛrrimn drusnin bahra, ar aqran x ljamiɛa, illa gisn baɛḍ lasatida, ukan asin f ugga-nsn yat lms'uliya fad ad rarn atig i tutlayt tamaziɣt, sfrkn amadan amaziɣ, sfrkn mddn s ddat-nsn lamaziɣiya. Ukan ẓḍarx ad inix bi annahu agraw-ad iskr yal lxir iggutn x tmazirt-nx, acku yani isllṭ ḍḍu f yat tɣawsa ttun-tt mddn kigan n isggwasn ayad d izmaz ggutnin ayad. Lliɣ-tn kan iwin-t x mayad, mddn, kigan n mddn ur fhmn yani awttas-nsn, ɣaln is ɣaylli x-t iwin ur iṭṭaf yan atig. Kkan-tt-inn akudan ar ax ttinin x ssttinat: kunni, aylli tskarm hann iga mustaḥil, zund k ix tram ad tḥyum lmawta. Amsggar n uswingm, Mass Ṣṣafi Mumen Ɛli, idra nn bahra usmaqql-ns, imɣur bahra uswir-ns ɣ ugns n umussu adlsan amaziɣ, s kullu ma yfa d aylli ra sul ifk. Tizizwit zg ujeddig s wayya.